ܘܐܟܠܬ ܚܛܝܬܐ، ܝܫܘܥ ܪܚܡܢܐ، ܒܪܘܢܐ ܦܪܩܢܐ، ܨܠܝܒܘܟ ܚܝܠܢܐ، ܘܩܬܢ ܢܛܪܢܐ، ܥܕܪܚ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܘܪ ܒܘܪܒܙܐ، ܚܘܠܐ ܬܪܕܝܢܐ، ܦܝܫܝ ܡܘܪܝܙܐ. ܕܘܟܪܢܐ ܕܩܕܝܫܐ ܡܪܝ ܣܪܦܝܘܢ ܦܐܫ ܡܘܚܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܒܝܪܚܐ ܕܚܙܝܪܢ ܡܢ ܣܘܪܓܕܐ ܥܬܝܩܐ، ܟܕ ܦܝܫܠܗ ܡܘܩܝܡܐ ܟܘܪ ܐܦܣܩܘܦܐ ܦܝܠܝܦܘܣ ܕܘܝܕ ܥܡ ܡܫܡܫܢ̈ܐ ܐܪܙܐ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܓܢܕܟܘܣܐ، ܒܗܕܪܬܐ ܕܟܢܫܐ ܡܗܝܡܢܐ ܡܢ ܪܒܐ ܫܘܦܢ̈ܐ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܓܡܥ ܠܗ ܪ̈ܫܢܐ ܘܚܘܪܕܩܢܐ ܘܟܬܒ̈ܐ، ܘܐܦ ܚܢܢ ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܘܩܝܦܐ ܘܝܘܚܢܢ ܘܐܠܟܣܢܕܪܘܣ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܡܢ ܐܘܓܚ ܕܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ. ܟܕ ܡܘܟܠܐ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܒܦܠܓܐ، ܒܩܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ: ܒܐܝܢܝ ܚܝܠܐ ܝܢ ܒܐܝܢܝ ܫܡܐ ܥܒܕ ܠܘܟܘܢ ܐܗܐ؟ ܗܝܓܗ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܦܝܫܠܗ ܡܠܝܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܝܐ ܪ̈ܫܢܐ ܕܛܝܦܐ ܘܚܘܪܕܩܢܐ ܕܒܝܬ ܝܣܪܝܠ، ܫܡܥܡܘܢ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܗܘ ܝܘܡܐ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܕܝܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܘܬ ܚܕܐ ܛܒܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܠܚܕ ܒܪܢܫܐ ܡܪܝܥܐ، ܒܡܘܕܝ ܦܝܫܠܗ ܒܘܣܡܐ؟ ܐܗܐ ܦܝܫܐ ܝܕܝܥܬܐ ܐܠܘܟܘܢ ܘܠܟܠܗ ܛܝܦܐ، ܕܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܢܨܪܝܐ، ܗܘ ܕܐܚܬܘܢ ܡܚܝܠܘܟܘܢ ܠܙܩܝܦܐ، ܗܘ ܕܡܘܩܡ ܠܗ ܐܠܗܐ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܬܐ، ܗܪ ܒܗܘ ܐܕܝܐ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܣܩܛ ܩܡܘܟܘܢ ܟܕ ܒܣܝܡܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܘ ܟܐܦܐ ܕܡܘܣܠܐ ܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܒܢܝ̈ܐ، ܗܪ ܗܘ ܗܘܐ ܠܗ ܪܫܐ ܕܩܪܢܝܬܐ. ܘܠܝܬ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܦܘܪܩܢܐ، ܣܒܒ ܠܝܬ ܚܕ ܫܡܐ ܐܚܪܢܐ ܬܚܘܬ ܫܡܝܐ ܕܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܒܝܗ ܘܓܒ ܝܠܗ ܩܐ ܚܝ̈ܐ. ܟܕ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢ ܫܡܥܘܢ ܘܝܘܚܢܢ ܒܓܘܪܐܬ ܐܡܝܪܐ ܠܗܘܢ، ܡܦܘܪܡܐ ܠܗܘܢ ܕܠܐ ܝܕܥܝ ܩܪܝܬܐ ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܦܪܡܝܬܐ. ܡܘܥܓܒ ܠܗܘܢ ܒܝܗܝ ܘܝܕܥ ܠܗܘܢ ܥܡ ܝܫܘܥ ܓܘ ܓܝܘܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܗܘܘ ܕܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢܝܗܝ ܗܘ ܣܩܛ ܕܦܝܫܠܗ ܡܒܘܣܡܐ، ܘܠܐ ܝܗܘܘ ܡܨܝܐ ܕܐܡܪܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܪܩܘܒܠܝܗܝ. ܗܝܓܗ ܦܘܩܕ ܠܗܘܢ ܕܦܠܛܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܢܫܝܗܝ، ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ: ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܗܐ ܢܝܫܢܩܐ ܐܫܟܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܝܕܝܗܝ، ܦܝܫܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܠܟܠܝܗܝ ܚܝܢ̈ܐ ܕܐܘܪܫܠܡ، ܘܠܐ ܡܨܚ ܣܪܒܚ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܦܠܛ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܛܝܦܐ ܓܘ ܛܝܦܐ، ܐܟܠܚ ܓܙܡܐ ܐܠܝܗܝ، ܘܕܡܢܕܪܫ ܠܐ ܗܡܙܡܝ ܒܗܘ ܫܡܐ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܩܡ ܩܪܝ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܦܩܕܝ ܠܗܘܢ ܕܗܝܟ ܠܐ ܗܡܙܡܝ ܘܠܐ ܡܠܦܝ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܘܝܘܚܢܢ ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܝܗܝ: ܐܢ ܗܩܝ ܝܠܗ ܩܡ ܐܠܗܐ ܕܐܠܘܟܘܢ ܡܨܝܬܚ ܙܘܕܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܕܘܢܘܢ. ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܚ ܡܢܕܝ ܕܚܙܐ ܠܢ ܫܡܥ ܠܢ ܕܠܐ ܗܡܙܡܚ ܠܗ. ܘܥܒܝܕ ܠܗ ܚܝܠܐ ܐܠܝܗܝ ܘܩܡ ܫܪܝ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܠܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܗܓܬ ܡܬܒܝ ܒܪܫܝܗܝ ܡܢ ܣܒܒ ܛܝܦܐ. ܟܠ ܐܢܫܐ ܡܫܒܘܚܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܥܠ ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܠܗ. ܙܘܕܐ ܡܢ 40 ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܝܗ ܐܝܐ ܥܓܝܒܘܬܐ ܘܒܣܡܬܐ. ܩܘܡ ܠܨܠܘܬܐ. ܫܘܪܝܐ. ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܠܘܩܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܐܡܝܪܗ ܝܫܘܥ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ: ܠܡܢܝ ܗܕܟܐ ܡܕܡܢ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܐ ܐܘܓܚ؟ ܠܡܢܝ ܡܕܡܢ ܠܗ؟ ܡܕܡܢ ܠܗ ܠܝܠ̈ܐ ܕܝܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܫܘܩܐ ܒܨܪܚܐ ܠܚܒܪ̈ܘܢܝ ܘܐܡܪܝ: ܙܡܪܢ ܐܠܘܟܘܢ ܠܐ ܪܩܕ ܠܘܟܘܢ، ܘܪܢܝܠܢ ܐܠܘܟܘܢ ܠܐ ܒܟܐ ܠܘܟܘܢ. ܣܒܒ ܐܬܐ ܠܗ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܠܐ ܐܟܠ ܠܚܡܐ ܘܠܐ ܫܬܐ ܚܡܪܐ، ܝܡܪܝܬܘܢ ܫܐܕܐ ܐܝܬ ܒܗ. ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ، ܝܐܟܠ ܘܫܬܐ، ܝܡܪܝܬܘܢ ܐܘ ܓܒܪܐ ܐܟܘܠܐ ܝܠܗ ܘܫܬܝܢܐ ܕܚܡܪܐ، ܘܡܚܒܢܐ ܕܡܟܣ̈ܐ ܘܕܚܛܝ̈ܐ. ܦܝܫ ܠܗ ܫܬܐ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܛܠܒ ܠܗ ܡܢܗ ܚܕ ܡܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܟܠ ܗܘܐ ܥܡܗ، ܥܒܪܗ ܠܒܝܬܐ ܕܗܘ ܦܪܝܫܐ ܘܝܬܒ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܚܛܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ، ܟܕ ܝܕܥ ܠܗ ܕܓܘ ܒܝܬܐ ܕܦܪܝܫܐ ܝܬܝܒܐ، ܫܩܠ ܠܗ ܫܛܝܦܬܐ ܕܒܣܡܐ، ܘܟܠܐ ܠܗ ܒܬܪܗ ܠܟܣ ܐܩܠܬ̈ܐ ܒܒܟܝܐ، ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܝܗ ܡܬܪܘܝܐ ܐܩܠܗ، ܘܒܣܥܪܐ ܕܪܫܐ ܕܝܗ ܡܫܝܠ ܠܗ، ܘܢܫܩܐ ܗܘܐ ܠܐܩܠܬ̈ܐ ܘܡܫܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܣܡܐ. ܐܝܢܐ ܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܗܘ ܦܪܝܫܐ ܕܩܡ ܩܪܐ ܠܗ، ܫܘܪܐ ܒܓܢܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܘܐ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܕܢܒܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܬ ܝܕܥ ܗܘܐ ܡܘ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܝܐ ܒܟܬܐ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܒܟܬܐ ܕܩܪܘܒ ܠܗ ܐܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܓܘܒ ܠܗ ܝܫܘܥ ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܫܡܥܘܢ، ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܝ ܕܐܡܪܢ ܐܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܡܘܪ ܪܒܝ. ܐܡܝܪܗ ܠܗ ܝܫܘܥ: ܬܪܝ ܕܝܢܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܚܕ ܡܪܐ ܕܝܢܐ. ܚܕ ܕܝܢܢܐ ܗܘܐ 500 ܕܝܢܪ̈ܐ ܘܐܚܪܢܐ 50 ܕܝܢܪ̈ܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܝ ܠܦܪܥܐ، ܠܬܪܘܝܗܝ ܦܝܫ ܠܗ ܡܦܘܚܠܐ. ܐܝܢܐ ܕܚܕ ܡܢܝܗܝ ܒܙܘܕܐ ܗܘܐ ܕܝܢܢܐ ܝܢ ܓܘܢܗܟܪ. ܡܓܘܒ ܠܗ ܫܡܥܘܢ ܐܡܝܪܗ، ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܦܝܫ ܠܗ ܫܒܝܩܐ ܠܗ ܪܒܐ. ܐܡܝܪܗ ܠܗ ܝܫܘܥ، ܬܪܘܨܐ ܕܢ ܠܘܟ. ܕܥܪ ܠܟܣ ܕܗܝ ܒܟܬܐ ܘܐܡܝܪܗ ܠܫܡܥܘܢ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܐܝ ܒܟܬܐ؟ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܥܒܪ ܠܝ، ܐܢܬ ܡܝ̈ܐ ܬܐ ܐܩܠܬ̈ܝ ܠܐ ܕܪܐ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܝܐ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܕܝܗ ܐܩܠܬ̈ܝ ܩܡ ܡܬܠܠܐ ܠܗܝ، ܒܣܥܪܐ ܕܟܘܣܐ ܕܝܗ ܩܡ ܡܫܝܐ ܠܗܝ. ܐܢܬ ܠܐ ܩܡ ܢܫܩܬ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܐܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܗ ܠܐ ܫܠܐ ܠܗ ܠܢܫܩܐ ܠܐܩܠܬ̈ܝ. ܐܢܬ ܡܫܚܐ ܠܪܫܝ ܠܐ ܡܫܚ ܠܘܟ، ܐܝܢܐ ܐܝ ܡܫܚܐ ܕܒܣܡܐ ܠܐܩܠܬ̈ܝ ܡܫܚ ܠܗ. ܒܕܠ ܕܐܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟ، ܫܒܝܩ̈ܐ ܝܢܐ ܠܚܛܝ̈ܬܐ ܪܒܐ، ܣܒܒ ܡܘܚܒ ܠܗ ܪܒܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܚܢܫܝ ܦܐܫ ܫܒܝܩܐ ܠܗ، ܚܢܫܝ ܡܚܒ. ܐܡܝܪܗ ܠܕܗܝ ܒܟܬܐ، ܫܒܝܩ̈ܐ ܝܢܐ ܠܚܛܝ̈ܬܐ. ܡܫܘܪܐ ܠܗܝ ܐܢܝ ܕܝܬܝܒ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܒܓܢܝܗܝ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܘ ܕܐܘܦ ܚܛܝ̈ܬܐ ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܐ ܝܫܘܥ ܐܡܝܪܗ ܠܕܗܝ ܒܟܬܐ، ܗܝܡܢܘܬܟܝ ܩܡ ܡܚܝܐ ܠܟܝ، ܣܝ ܒܫܠܡܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܡܫܝܚܐ. ܗܡܙܡܬܐ ܡܨܝܬܘܢ ܩܕ ܫܝܦܝܬܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܪܒܢ ܣܪܦܝܘܢ ܩܕܝܫܐ، ܗܘ ܕܫܢܬܢܐܝܬ ܦܐܫ ܥܒܝܕܐ ܐܘ ܕܘܟܪܢܐ ܕܝܗ، ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܚܙܝܪܢ ܒܣܘܪܓܕܐ ܥܬܝܩܐ. ܐܘ ܩܕܝܫܐ ܐܦ ܐܘ ܚܫܝܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܘܐ ܪܒܢ ܝܗܘܐ، ܘܫܪܫܐ ܕܝܗ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܦܠܣܛܝܢ، ܝܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܕܝܪܐ ܫܡܐ ܕܝܗ ܕܝܪܐ ܕܡܪܝ ܦܟܘܡܝܣ، ܬܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܕܝܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ ܥܡ ܕܪ̈ܒܢܐ، ܦܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܗ ܚܪܬܐ، ܒܕܪܐ ܕܐܫܬܐ ܫܒܥܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܟܕ ܪܫܐ ܕܕܝܪܐ، ܘܕܝܪܢܐ ܡܪܝ ܐܘܓܝܢ ܛܘܒܢܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܟܕ ܗܘ ܫܩܠ ܠܗ ܡܢ ܕܝܗ ܚܕܟܡܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܠܕܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܩܕܡܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܢܨܝܒܝܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܝܠܗ ܢܦܠܐ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܬܡܐ ܡܘܬܐ ܠܗ ܡܢܗ ܐܢܐ ܪ̈ܒܢܐ ܘܡܢܝܗܝ، ܩܡ ܐܬܐ ܠܗ ܬܡܐ ܦܐ ܒܢܐ ܠܗ ܕܝܪܐ ܬܡܐ ܘܗܘܐ ܠܗ ܓܘܗ، ܩܡ ܒܬܪ ܚܕ فترة ܪܒܐ ܚܕ مدة ܦܝܫ ܠܗ ܬܡܐ، ܦܐ ܐܘܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܦܠܛ ܠܗ، ܒܬܪ ܝܗܘܐ ܪܕܘܦܘܬܐ ܚܕ ܙܠܘܡܝܐ ܪܒܐ ܡܢ ܫܦܘܪ ܝܗܘܐ، ܙܠܘܡܝܐ ܠܟܪܣܛܝܢܐ ܪܒܐ ܠܐ ܩܒܠ ܗܘܐ ܕܐܢܐ ܡܟܪܙܝ ܗܘܐ ܝܢ ܡܢܦܝ ܗܘܐ ܝܢ ܒܢܝ ܗܘܐ ܥܕܬ̈ܐ، ܩܡ ܒܬܪ ܕܐܟ ܕܘܪܐ ܚܕ ܒܪܬܐ ܫܩܠܬܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܒܘܣܡܬܐ ܡܢ ܡܪܝ ܐܘܓܝܢ، ܩܡ ܒܬܪ ܗܕܟ، ܐܘܐ ܐܡܝܪܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܛܠܒܬ ܐܢܐ ܒܝܗܒܢ ܠܘܟ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܛܠܒܢ، ܐܘ ܕܛܠܒܢ ܡܢܘܟ ܝܗܒܬ ܠܝ ܕܣܬܘܪ ܐܢܐ ܕܒܢܢ ܠܝ ܥܕܬ̈ܐ ܓܘ ܕܘܟܬܢ̈ܐ ܘܐܢܐ، ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܫܕܪܢ ܠܗܝ ܕܘܟܬܢ̈ܐ، ܦܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܦܣܣܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܫܕܘܪܐ ܐܢܐ ܪ̈ܒܢܐ ܕܘܟܬܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܕܒܢܝ ܗܘܐ ܥܕܬ̈ܐ ܘܡܟܪܙܝ ܗܘܐ، ܦܐ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܐܘ ܡܪܐ ܡܝܗܘܐ ܡܢܝܗܝ ܪܒܢ ܣܪܦܝܘܢ، ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܟܐ ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܫܘܕܪܐ، ܐܘ ܪܙܩܐ ܕܝܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܐ ܕܘܟܬܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܬܡܐ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܕܪܐ ܕܘܟܬܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܡܢܝܗܝ ܩܕܝܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܕܪܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܟܬܢ̈ܐ، ܦܐ ܐܘܐ ܩܕܝܫܐ ܚܫܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܪܒܐ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܫܐܕ̈ܐ ܡܒܘܣܡܐ ܝܠܗ، ܡܝ̈ܬܐ ܡܘܩܝܡܐ ܝܠܗ، ܣܛܢ̈ܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ، ܘܪܒܐ ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܒܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܩܡ ܗܕܟ ܦܝܫ ܠܗ ܩܪܝܐ ܩܕܝܫܐ. طبعا ܠܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܩܕܝܫܐ ܐܢ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܘܝ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܐܘ ܕܝܠܗ ܩܕܝܫܐ ܓܪܓ ܐܘܐ ܕܘܟ ܕܡܗ ܒܝܙ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܘܕܬܪܝ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܚܕܐ ܥܓܒܘܬܐ ܥܒܕ. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܦܝܫܝ ܥܓܒܘܬܐ ܥܒܕܝ، ܗܕܟ ܐܢܐ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܦܝܫܝ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܦܐ ܐܘܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܐ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕܝܫܐ. ܘܗܕܟ ܝܗܒܚ ܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܕܝܗ ܫܢܬܢܐܝܬ ܐܚܪܝܐ. ܦܐ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܗܘ ܩܕܝܫܐ ܟܠ ܫܢ̈ܐ. ܛܠܒܚ ܡܢܗ ܕܥܒܕܝ ܠܗ ܟܠܝܗܝ ܡܘܚܕܕܐ ܒܚܕܘܬܐ ܘܦܨܝܚܘܬܐ. ܫܡܥ ܠܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܐܢܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܠܕܗܝ ܕܪܓܐ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ، ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܛܝܐ؟ ܡܛܝܐ ܝܠܗ ܠܕܗܝ ܕܪܓܐ ܒܚܒܪ̈ܢܐ ܕܡܪܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܠܗܝ، ܕܝܠܗ ܡܘܠܦܐ ܠܗܝ، ܣܒܒ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܐܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܝܗܘܐ ܡܘܠܦܐ ܠܗܝ، ܘܝܘܠܦܢܐ ܕܗܘ ܝܗܘܐ ܡܘܠܦܐ ܐܠܝܗܝ. ܦܐ ܬܠܡܝܕܐ طبعا ܬܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܪܒܝܗܝ ܡܠܦ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܡܠܦ ܠܗ؟ ܬܪܒܝܬܐ ܕܪܒܝܗܝ ܘܝܘܠܦܢܐ ܕܪܒܝܗܝ ܐܢܝ ܒܬ ܝܠܦܝ. ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܩܡ ܓܒܐ ܠܗܝ ܡܢܝܗܝ. ܐܘܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ، ܕܣܬܘܪ ܕܐܙܠ ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܡܟܪܙܝ، ܡܠܦܝ، ܡܥܡܕܝ. ܐܝܡܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܘܐ ܫܘܠܛܢܐ؟ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܘܐ ܫܘܠܛܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܣܩ ܠܫܡܝܐ. ܛܒܥܐ ܡܫܝܚܐ ܨܠܐ ܠܐܟܐ، ܦܝܫܠܗ ܡܢܢ 30 ܫܢ̈ܐ، ܫܢܬܐ ܕ30 ܥܡܕ ܠܗ، ܫܢܬܐ ܕ33 ܩܡ ܡܚܐ ܠܗ ܓܢܗ ܙܩܝܦܐ، ܨܠܐ ܠܗ ܓܘ ܩܒܪܐ، ܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܩܡ ܠܗ. ܦܐ ܒܩܝܡܬܐ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܠܐܟܐ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܦܐ ܚܠܠ ܕܡܘܬܐ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܠܐܟܐ، ܡܫܝܚܐ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܠܐܟܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܐܝ ܬܠܬܐ، ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܡܘܩܡ ܠܗ، ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܐܝܕܗ ܠܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ ܘܡܘܪܝܙ ܠܗ ܟܠ ܥܠܡܐ ܡܟܪܙܘ ܡܢ ܩܡ ܡܥܡܕܘ. ܐܝ ܡܬܒܬܐ ܕܐܝܕܐ ܝܗܘܐ ܫܘܠܛܢܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܠܝܗܝ. ܘܐܝ ܡܬܒܬܐ ܕܐܝܕܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܣܝܡܝܕܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܗܕܝܐ، ܐܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܚܙܝܬ ܕܐܡܪܚ ܣܝܡܝܕܐ ܕܦܠܢܐ ܝܠܗ، ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܝܠܗ، ܕܐܒܘܢܐ ܝܠܗ، ܕܩܫܐ ܝܠܗ، ܕܫܡܫܐ ܝܠܗ، ܣܝܡܝܕܐ، ܝܥܢܝ ܡܬܒܬܐ ܕܐܝܕܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܠܝܗܝ. ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܝܠܐ ܘܡܨܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܣܩܠ ܠܫܡܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܣܩܠ ܠܫܡܝܐ ܒܬܪ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܡܪܗ ܡܫܕܪܢܘܟܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܪܘܚܐ ܦܪܩܠܝܛܐ، ܗܘ ܬܡܢܘܟܘܢ، ܗܘ ܡܠܦ ܠܘܟܘܢ. ܦܐ ܡܢ ܒܬܪ 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܡܫܕܪ ܠܗ ܪܘܚܐ ܦܪܩܠܝܛܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܐܢܝ ܕܗܘܝ ܗܘܘ ܓܘ ܒܝܬ ܐܠܗܐ، ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܝܗܘܘ ܬܡܐ، ܟܠ ܕܐܢܝ ܓܡܝܥܐ ܡܨܠܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܨܠܘܬܐ ܘܩܨܝ ܗܘܘ ܩܘܪܒܢܐ ܬܡܐ. ܘܐܢܝ ܟܕ ܬܪ̈ܥܢܐ ܟܝܡܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܪܘܚܐ ܨܠܐ ܠܗ ܫܠܐ ܠܗ ܓܘܝܗܝ، ܐܢܐ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܐܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܝܕܥܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ، ܪܒܐ ܚܫܒܢ ܝܕܥܝ ܗܘܘ، ܪܒܐ ܬܠܬܐ ܠܫܢ̈ܐ ܕܝܕܥܝ ܗܘܘ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܡܫܡܗܐ ܫܡܢ̈ܐ ܬܡܐ، ܝܗܘܐ ܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ ܘܝܘܢܝܐ ܘܪܘܡܝܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܠܫܢ̈ܐ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܝ ܪܘܚܐ ܨܠܐ ܠܗ ܫܠܐ ܠܗ، ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܝܕܥ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܝܕܥ ܠܗ ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܗܝ ܪܘܚܐ ܕܗܘܐ ܓܘܝܗܝ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܠܝܛ ܠܗ ܐܢܐ، ܡܘܟܪܙ ܠܗ، ܡܘܡܛܐ ܠܗ ܠܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܝܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܡܪܢ. ܘܡܢܝܗܝ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܪܝܢܐ ܕܚܕܐ ܥܓܒܘܬܐ ܩܡ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ ܡܢ ܒܬܪ ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܣܡܬܐ ܕܚܕ ܣܩܛ، ܕܫܡܥܘܢ ܘܝܘܚܢܢ ܣܝܩ ܠܗܘܢ ܠܗܝܟܠܐ ܕܡܨܠܝ ܗܘܘ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܣܩܛ ܫܦܝܠܐ، 40 ܫܢ̈ܐ ܡܪܟܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܗܝܟܠܐ ܕܓܘܝܗܝ ܗܘܐ، ܛܠܒ ܗܘܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܛܠܒ ܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܗ ܕܝܗܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܙܝ، ܡܘ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܙܘܙ̈ܐ ܡܢ ܓܢܗ ܬܢܝ ܚܕܐ، ܡܘ ܗܘܐ ܣܝܩܘܕܬܐ ܕܝܗܒܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܦܐ ܫܠܝܚܐ ܕܡܪܢ ܡܐ ܐܡܪܗ؟ ܐܡܪܗ ܐܚܢܝ ܕܗܒܐ ܘܣܐܡܐ ܠܝܬ ܠܢ، ܣܒܒ ܐܝܓܗ ܡܦܠܚܝ ܗܘܐ ܕܗܒܐ، ܡܦܠܚܝ ܗܘܐ ܣܐܡܐ ܙܘܕܐ ܒܕ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܘ ܓܘܓ، ܐܘ ܥܒܪ ܡܢܢ. ܥܒܪ ܡܢܝܗܝ، ܐܘܐ ܫܦܝܠܐ 40 ܫܢ̈ܐ ܥܒܪ ܡܢܝܗܝ، ܡܫܘܪܟ ܠܗ ܡܢܝܗܝ ܓܘ ܨܠܘܬܐ، ܦܐ ܗܘ ܢܝܫܢܩܐ ܩܕܡܝܐ ܕܩܡ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܒܬܪ ܡܩܘܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܝ ܗܘܐ. ܦܐ ܐܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܟܠܢ، ܕܟܠܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܗܠ ܐܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܠܚܐ ܓܘܢ ܝܢ ܠܐ. ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܚ ܫܘܠܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܦܠܚܐ ܓܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܠܐ ܦܠܚܐ، ܐܝܡܢ ܕܠܐ ܥܒܕܚ ܫܘܠܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܓܘܢ ܠܐ ܦܠܚܐ ܓܘܢ. ܦܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܢ ܚܓܬܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܠܘܡܐ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܝܓܗ، ܡܠܘܡܐ ܠܗ ܡܐ؟ ܗܘ ܡܪܐ ܛܘܠܙܐ ܝܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܝܓܗ، ܘܐܦ ܕܝܗ ܐܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܝ ܡܗܝܡܢ̈ܐ. ܡܪܐ ܠܡܢܝ ܡܕܡܢ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܘܐܢ ܡܚܙܘ ܠܐܟܐ، ܐܝ ܡܕܡܢ ܠܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܢ ܡܪܐ ܬܝܒܝ ܫܘܩܐ، ܬܝܒܝ ܫܘܩܐ، ܨܪܚ ܠܗ، ܡܪܐ ܛܦܪ̈ܘܬܐ، ܙܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܠܐ ܪܩܕ ܠܘܟܘܢ، ܪܢܢ ܠܘܟܘܢ ܠܐ ܒܟܐ ܠܘܟܘܢ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܒܙܡܪܐ ܐܚܬܘܢ ܥܒܕܘ ܒܝܠ ܓܫܢܬܐ، ܐܢ ܐܚܢܝ ܒܟܝܐ ܗܪ ܥܒܕܘ ܒܝܠ ܓܫܢܬܐ، ܡܟ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܫܕܪܝ ܠܗ ܕܝܗܒܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕ ܣܒܒ ܒܠܝ، ܡܪܐ ܐܚܬܘܢ ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܡܪܕܢܝ، ܠܐ ܗܘܝ ܗܕܟܐ، ܗܘܝ ܒܠܝܡܐ ܠܗ. ܡܪܝ ܐܬܐ ܠܗ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܠܐ ܐܟܠ ܘܠܐ ܫܬܐ، ܝܡܪܬ ܐܘ ܐܢܫܐ، ܐܘܐ ܕܝܘܐ ܒܗ. ܐܬܐ ܠܗ ܒܪܘܢ ܐܢܫܐ ܝܐܟܠ ܘܫܬܐ، ܝܡܪܬ ܐܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܟܠܢܐ ܘܫܬܝܢܐ ܝܠܗ ܘܡܚܒܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܦܐ ܝܘܚܢܢ ܕܘܙܘܬܐ ܐܘܐ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܡܐ؟ ܠܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܘܐ ܪܒܢ ܗܘܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܕܐܝܐ. ܦܐ ܐܘ ܡܘܕܝ ܗܘܐ؟ ܠܐ ܐܟܠ ܗܘܐ، ܠܐ ܫܬܐ ܗܘܐ ܪܒܐ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܗܘܐ ܣܢܝܩܐ، ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܗܘܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܣܢܝܩܐ ܠܡܐܟܘܠܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܗܘܐ ܠܡܠܡܬܐ ܬܡܐ. ܦܐ ܐܦ ܗܘ ܡܢܗ ܒܠܝܡܐ ܠܐ ܗܘܐ، ܡܢܗ ܒܠܝܡܐ ܠܐ ܗܘܐ. ܦܐ ܠܐ ܗܘܐ ܚܕ ܓܗ ܬܢܝ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܐܕܝܐ ܓܘܢ، ܬܡܪ ܐܚܬܘܢ ܬܡܪܝ، ܗܐ، ܡܐ ܨܠܘܬܐ ܡܐ ܠܗ، ܡܐ ܨܠܘܬܐ ܨܘܡܐ ܡܐ ܠܗ، ܡܐ ܐܪܒܢܐ ܡܐ ܠܗ، ܡܐ ܛܒܐ ܕܥܒܕܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܓܬܢܝܐ، ܠܐ ܡܨܚ، ܠܝܬ ܠܗ ܡܨܝܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܚ ܠܗ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܚܓܬܐ، ܠܐ ܒܪܝܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܟܐ ܗܘܚ ܚܓܬܐ، ܓܪܓ ܟܐ ܗܘܚ ܟܫܝܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ. ܦܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܕܟܐ ܡܫܝܚܐ ܘܪܒܐ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܥܓܒܘܬ̈ܐ ܘܛܒ̈ܬܐ ܕܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܚܛܝܬܐ. ܙܘ ܡܫܝܚܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܒܘܬ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܪܢܫܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܒܙܘܕܐ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܚܛܪ ܕܝܗ ܡܫܝܚܐ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܘܬ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܛܒ̈ܐ، ܕܘܙܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܬܝܐ ܒܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܩܘܪܒܐ. ܦܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܥܓܒܘܬ̈ܐ، ܡܚܘܝܐ ܡܝ̈ܬܐ ܘܣܩܛ̈ܐ ܘܒܩܘܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗܝ، ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܐܕܝܐ ܚܛܝܬܐ، ܐܝ ܒܟܬܐ ܝܗܘܐ ܙܢܝܬܐ. ܟܠ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܘܚܛܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܗ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܦܐ ܗܘ ܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ؟ ܐܬܐ ܠܗ ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܢܝ؟ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܟܣܐ. ܡܟܣܐ ܐܝܡܝ ܥܒܕ؟ ܐܡ ܚܕܟܡܐ ܐܘ ܕܫܩܠ ܗܘܐ ܪܒܐ ضريبة ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܘܙܠܡ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܘ ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܠܟܣܠܗ ܕܝܗ. ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܠܡܐ؟ ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܕܘܙܘܬܐ ܕܗܘ ܚܫܘܒܐ ܕܥܒܕܐ ܡܣܚܪܘܬܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܠܬܡܐ. ܚܫܒܢ ܕܝ ܫܡܥܘܢ ܝܗܘܐ. ܦܐ ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܠܬܡܐ، ܐܝܡܢ ܩܡ ܫܕ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܝܗ، ܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܫܩܐ، ܐܡܪܗ ܚܙܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܟܣܐ ܥܒܪܗ ܡܫܝܚܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ ܕܥܒܪܗ ܟܣܠܗ ܕܝܗ ܘܕܝܠܗ ܪܒܐ ܙܠܝܡܐ ܘܥܒܝܕܐ ܬܥܕܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܦܐ ܗܝ ܒܟܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܗ ܕܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ، ܪܣܢ ܝܕܥ ܠܗ ܘܚܫ ܠܗ ܥܒܪܗ ܠܓܘ ܒܝܬܐ. ܥܒܪܗ ܟܠܐ ܠܗ ܠܒܬܪܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܡܫܝܚܐ ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܟܠܐ ܠܗ ܠܒܬܪܐ، ܠܐ ܗܘܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘܪܝܬܐ ܕܚܝܪܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܝܗ، ܡܟ ܗܘܬܐ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܘܚܪܒܘܬܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܒܚܝܪܐ ܓܘ ܦܬܐ. ܡܢ ܠܒܬܪܐ، ܡܐ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܐܝܐ ܚܝܠܐ. ܚܝܬܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܕܡܥ̈ܐ ܒܨܠܝܐ، ܡܢ ܥܝܢܐ ܕܝܗ ܒܨܠܝܐ ܠܐܟܐ، ܬܪܝ ܠܗ، ܟܘܣܐ ܕܝܗ ܬܪܝ ܠܗ، ܟܠܗ ܩܡ ܫܩܠܐ ܠܗ. ܐܢܐ ܡܚܠܘܠ ܐܩܠ ܕܡܫܝܚܐ ܒܝܕ ܐܢܐ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢܐ ܕܝܗ. ܘܕܐܘܐ ܚܕ ܒܣܡܐ ܡܪܝ ܛܝܡܐ ܪܒܐ ܩܡ ܫܩܠܐ ܠܗ ܐܘ ܒܣܡܐ، ܐܦ ܗܘ ܩܡ ܡܫܚܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܝܕ ܕܝܗ. ܒܣܡܐ ܕܡܫܚܐ ܕܪܫܐ ܡܪܝ ܛܝܡܐ ܪܒܐ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܗ. ܦܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܡܐ ܕܡ ܐܝܬ ܐܬܝ ܗܕܟܐ، ܐܢܐ ܟܠܢ ܚܛܝ̈ܬܐ. ܐܡܝܪܗ ܪܒܐ ܚܛܝܬܐ ܝܘܬ ܥܒܕܬܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܩܡ ܦܚܠܢ ܠܗ. ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܦܐ ܐܝܡܢ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܒܕܐ ܓܫܩܐ، ܐܡܝܪܗ ܚܙܚ ܐܝ ܒܟܬܐ ܚܛܝܬܐ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܒܐܕܒܘܬܐ ܡܓܘܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ؟ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܚܙܝ ܫܡܥܘܢ، ܐܢܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܥܒܪܝ، ܐܬܝ ܠܐ ܕܪܝ ܠܘܟ ܡܝ̈ܐ ܠܐܩܠܝ، ܣܒܒ ܗܝܓܗ، ܐܘܦ ܗܝܓܗ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܐܘܦ ܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܐܙܠ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܚܕ ܐܪܚܐ ܝܠܗ، ܕܐܡܪܝ ܕܗܝ ܡܚܠ ܐܩܠܘܟ، ܡܚܠ ܦܬܘܟ ܚܕ ܚܕ، ܡܬܓܒܪܝ ܠܗ ܚܕ، ܐܦ ܗܝܓܗ ܗܕܟ ܝܗܒܐ ܗܘܐ. ܐܡܝܪܗ، ܐܢܐ ܥܒܪܝ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܡܝ̈ܐ ܠܐܩܠܝ ܠܐ ܝܗܒ ܠܘܟ. ܐܡܝܪܗ ܐܝܐ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢܐ ܕܝܗ ܐܩܠ ܕܝܗ ܩܡ ܡܚܠܐ ܠܗ. ܐܬܝ ܡܫܚܐ ܕܒܣܡܐ ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܬ، ܐܝ ܡܫܚܐ ܕܒܣܡܐ ܕܐܩܠ ܕܝܗ ܘܪܫܗ ܟܠܗ ܩܡ ܡܫܚܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܐܝܐ ܕܘܙ ܪܒܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܒܣ ܪܒܐ ܛܠܒ ܠܗ ܒܬ ܦܝܫ ܡܦܘܚܠܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܡܬܠܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܕܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܢܢܐ ܝܗܘܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܕܝܢܐ ܟܣ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܝܢܐ ܟܣ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ 50 ܐܠܦ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ 500 ܐܠܦ̈ܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܘ ܐܢܫܐ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ ܐܢܐ ܬܪܘܝܗܝ. ܐܝܡܝ ܒܣܦܝܐ ܠܕܐܘ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ؟ ܡܢ ܛܒܥܢ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܪܒܐ ܗܝܐ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ، ܗܘܐ ܒܣܦܝܐ ܡܢ ܕܐܘܐ. ܡܘܠܚܙܝ، ܐܝܐ ܪܒܐ ܗܘܐ ܚܛܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܪܒܐ ܦܫܘܩܐ ܠܗ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܫܘܩܐ ܠܗ. ܦܐ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܬܪܥܐ ܕܘܙܘܬܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܠܐ ܝܕܥ ܒܓܢܗ، ܥܒܕ ܠܗ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܟܠ ܚܛܝܬܐ ܕܝܠܗ، ܝܢ ܚܕ ܓܢܗܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܝܢ ܚܕ ܙܠܡ، ܝܢ ܚܕ ܐܕܝ، ܐܢ ܠܐ ܝܕܥ ܒܓܢܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܛܠܒ ܦܝܫ ܡܦܘܚܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܝܕܥ، ܠܐ. ܘܐܢ ܐܢܫܐ ܚܕ ܒܝܢܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܝܢ ܚܕ ܓܢܗܐ، ܚܕ ܒܝܢܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܛܠܒ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܦܚܠ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܦܚܠܢܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܘܬ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܐܢܫ̈ܐ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܒܘܬ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܚܛܝ̈ܐ، ܩܕ ܝܗܒܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܕܐܢܝ. ܐܝܢܐ ܡܐ، ܚܕ ܒܝܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܝܢܐ ܬܪܝ، ܓܪܓ ܒܪܢܫܐ ܒܪܬܢܝܐ ܝܠܗ. ܕܐܡܪ ܗܐ، ܐܢܐ ܡܫܝܚܐ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܡܦܚܠ ܠܝ. ܒܐܝܐ ܗܠܐ ܦܝܫܐ، ܐܝܐ ܦܝܫܐ ܥܠܕܝܬܐ، ܦܝܫܐ ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܦܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܡܦܚܠ ܠܗ. ܦܐ ܩܡܘܕܝ ܚܪܐ ܐܝ ܒܟܬܐ ܙܢܝܬܐ، ܚܛܝܬܐ ܕܝܗ، ܛܒܥܢ ܙܢܝܘܬܐ ܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܚܛܝ̈ܬܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ 10 ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܠܒܪܢܫܐ. ܛܒܥܢ ܙܢܝܘܬܐ، ܐܦ ܫܠܝܚܐ ܦܘܠܘܣ ܙܐ ܝܠܗ ܥܒܕܐ ܙܢܝܘܬܐ، ܐܡܪܐ ܙܢܝ̈ܐ ܡܠܟܘܬ ܫܡܝܐ ܠܐ ܝܪܬܝ ܠܗ. ܙܢܝܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܙܢܝܐ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܡܒܪܟ ܠܗ ܕܘܙܘܬܐ ܓܘܪܐ، ܒܘܪܟܐ، ܝܢ ܡܓܪܐ ܙܘܘܓܐ. ܐܝܢܐ ܙܢܝܘܬܐ ܗܘܠܗ ܡܘܣܠܠܗ. ܙܢܝܘܬܐ ܛܠܡܐ، ܣܒܒ ܐܘ ܦܓܪܐ ܕܝܢ، ܐܘܐ ܕܝܢ، ܦܓܪܐ ܠܝܬ ܠܢ ܗܩܘܬܐ ܐܠܗ ܕܝܗ. ܐܘ ܦܓܪܐ ܡܢܝ ܝܗܒܠܗ؟ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܐܘ ܦܓܪܐ. ܒܣ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܓܘ ܕܐܘ ܦܓܪܐ ܕܝܢ، ܐܠܗܐ ܗܘܠܗ ܕܪܝܐ ܪܘܚܐ ܓܘܗ، ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܠܗ ܓܘܢ. ܚܣܠܗ ܐܚܢܝ ܐܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܥܒܕܐ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܝܢ ܙܢܝܘܬܐ ܝܢ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܘܐ ܦܓܪܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘ ܡܫܦܪܘܢܐ ܠܗ. ܘܚ ܥܒܕܐ ܠܗ ܠܐ ܕܘܙ ܠܒܪܝܐ، ܠܒܪܝܐ ܐܘܐ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܕܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘܢ. ܦܒܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܐ ܪܘܚܐ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܡܡܝܘܬܐ ܠܗ. ܘܦܓܪܐ ܗܘ ܡܚܘܝܐ ܠܗ. ܦܐܝܡܢ ܕܦܓܪܐ ܡܚܝܚ ܠܗ ܘܪܘܚܐ ܡܡܝܬܚ ܠܗ، ܗܘ ܥܕܢܐ ܐܚܢܝ ܦܪܩܐ ܝܘܚ ܒܙܘܕܐ. ܐܝܐ ܚܕ. ܘܕܬܪܝ، ܪܚܡܢܘܟܘܢ ܡܢܕܪܫ ܡܢ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܙܢܝܐ، ܓܒܪܐ ܝܢ ܒܟܬܐ، ܦܐ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܙܢܝܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܦܐ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܩܒܠܐ ܠܚܡ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܝܢ ܓܒܪܐ ܝܠܗ ܝܢ ܒܟܬܐ، ܦܐ ܡܐ ܦܠܫܐ ܝܠܗ ܡܚܕܕܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܦܠܫܐ ܡܚܕܕܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܬ ܝܘܚ ܡܪܐ ܠܗ، ܐܘ ܒܝܬܐ ܓܢܗ ܫܒܘܩ ܡܚܪܘܒܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܫܘܟܘܠܐ ܓܘ ܡܚܪܘܒܐ ܠܗ، ܐܢܐ ܚܫ ܠܝ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܦ ܒܝܬܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܗܘܠ ܡܪܐ، ܐܦ ܒܝܬܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܗܘܠܗ ܡܚܪܘܒܐ ܠܗ. ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܗܘܠ ܡܪܐ ܩܘܕ ܫܩܠ ܫܒܩܬܐ، ܐܦ ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܓܝܪܐ ܝܠܗ. ܓܝܪܐ ܝܥܢܝ ܡܐ؟ ܛܒܥܢ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܙܢܝܐ، ܙܢܝܐ ܡܢܕܪܫ. ܐܦ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܒܝܬܐ ܕܬܪܝ ܗܘܠܗ ܡܚܪܘܒܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܙܢܝܐ ܡܢ ܕܗܝ ܒܟܬܐ، ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܠܐ ܒܫܩܠ ܕܙܢܝܐ ܡܢ ܕܗܘ ܓܒܪܐ ܗܘܠ ܒܠܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܬܪܝ ܒܬܘ̈ܬܐ ܗܘܠܗ ܡܚܪܘܒܐ ܠܗ، ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܦܓܪܐ ܕܝܗ ܐܦ ܐܢܝ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܐ ܡܠܟܘܬ ܕܐܠܗܐ ܝܪܬܝ ܠܗ. ܘܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܡܝܪܐ، ܐܦ ܫܠܝܚܐ ܦܘܠܘܣ ܩܡ ܐܟܕ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܙܢܝ̈ܐ، ܩܛܠ̈ܐ، ܓܝܪ̈ܐ، ܪ̈ܘܝܐ، ܒܝܬ ܒܟܬܐ، ܡܨܥܪ̈ܢܐ، ܩܘܕܢ̈ܐ ܕܐܕܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܣܓܕܢ̈ܐ ܕܨܢܡ̈ܐ، ܚܢܦ̈ܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܡܠܟܘܬ ܫܡܝܐ ܠܐ ܝܪܬܝ ܠܗ. ܘܐܚܢܝ ܡܐ ܡܘܫܒܪܝ ܘܩܬ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܛܒܘܬܐ ܕܝܗ ܕܘܙܘܬܐ، ܕܐܚܢܝ ܗܘܚ ܨܦܝܝ، ܠܐܟܐ ܗܘܚ ܕܟܝ ܘܬܡܝܙ، ܗܘܚ ܨܦܝܝ ܫܡܘܩ ܕܐܚܢܝ ܟܠܢ. ܗܘܚ ܚܘܒܢ̈ܐ ܘܨܦܝܝ ܡܘܩܕ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܢܝܐ، ܣܒܒ ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܕܘܢܝܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ. ܡܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ ܡܚܝܐ ܠܐܟܐ ܚܝܐ ܒܣܝܡܘܬܐ ܘܪܚܬܘܬܐ ܟܠܗ ܡܘܩܕܐ، ܐܘܦ ܚܘܒܐ ܘܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܘܕܠܐ ܟܘ ܓܢܗܐ ܘܠܐ ܡܢܕܝ ܫܘܬܐ، ܐܦ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܦ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܚܝܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܣܗܡܐ. ܛܒܥܢ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܢܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܕܘܙܘܬܐ ܕܝܗ، ܠܝܬ ܠܢ ܣܗܡܐ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܢܝܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܢܩܘܫܘܬܐ ܘܓܢܓܪܐ ܘܟܠܗ ܘܐܝܩܘܬܐ ܘܕܘܟܬܐ ܘܦܠܫܐ ܘܟܠܗ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܟܘ ܪܚܬܘܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܦܐ ܐܝ ܪܚܬܘܬܐ ܕܐܢܐ ܠܐ ܗܘܚ، ܐܦ ܐܝ ܕܘܢܝܐ ܚܝܬܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܢ ܪܚܬܘܬܐ ܕܐ. ܦܐ ܡܓܪܒܚ ܐܚܢܝ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܡܐ ܕܡܨܚ، ܒܪܢܫܐ ܚܕ ܒܝܢܐ ܟܠܐ ܒܣܩܠ، ܚܕ ܒܝܢܐ ܡܐ ܢܦܠܚ ܚܕ ܓܢܗܐ، ܒܣ ܡܬܘܒ ܘܕܪܐ، ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܦܚܠ ܠܢ، ܬܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܚܩܘܠܐ ܘܚܕ ܣܗܡܐ، ܝܐ ܡܚܪܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܫܘܠܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܙܕܝܩ̈ܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܨܠܘܬܐ. ܐܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ قناة عراقية سريانية ܓܘ ܡܬܐ ܕܓܢܕܟܘܣܐ. ܒܐܘ ܝܘܡܐ ܒܪܘܟܢ ܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܠܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܓܢܕܟܘܣܐ. ܗܪ ܗܕܟ، ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܦܐܫ ܩܒܝܠܐ ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܕܒܝܚܐ ܝܗܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܝܢ ܥܒܝܕܐ ܩܘܪܒܢܐ ܬܐ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ. ܐܠܗܐ ܡܩܒܠ ܠܗ ܡܢ ܟܠܝܗܝ. ܗܪ ܗܕܟ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܟܠܗ ܐܢ ܐܪ̈ܚܐ ܕܝܠܗ ܩܙܝܕܐ ܘܐܬܝܐ ܠܢܫ ܡܬܐ ܕܓܢܕܟܘܣܐ ܫܬܘܦܐ ܐܕܝܘܡ ܥܡܢ ܐܟܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ. ܛܥܢܚ ܠܗ ܡܢܬܐ ܕܟܠܝܗܝ. ܗܪ ܗܕܟ، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܩܫܝܫܐ ܦܝܠܝܦܘܣ ܐܕܝܘܡ ܕܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܩܘܪܒܢܐ ܓܘ ܡܬܐ، ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܕܒܪ ܣܪܦܝܘܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܓܢܕܟܘܣܐ. ܗܪ ܗܕܟ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܘܒܣܡܐ ܓܢܝܐ ܣܝܥܬܐ ܕܡܬܐ ܐܕܝܘܡ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܒܡܪܝܙܬܐ ܕܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܒܐܝܐ ܨܘܪܬܐ ܗܕܟܐ ܫܟܠܢܬܐ. ܡܪܝܐ ܡܩܒܠ ܠܗ ܡܢ ܟܠܝܗܝ، ܒܣܡܐ ܓܢܝܐ ܕܟܠܝܗܝ. ܐܢ ܕܪܚ ܠܬܫܥܝܬܐ ܘܕܪܚ ܬܐ ܫܢ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ، ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܐܟܝ ܦܝܫ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ، ܒܒܘ̈ܬܢ ܘܣܒ̈ܢ ܘܟܠܗ ܗܡܫܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܬܐ، ܓܘ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ ܝܪܚܐ ܕܚܙܝܪܢ، ܗܡܫܐ ܡܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܘܒܬܪ ܡܨܬܝܐ ܡܚܡܪܝ ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܢܦܠ ܓܘ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ ܝܪܚܐ ܕܚܙܝܪܢ، ܒܬܪ ܣܘܪܓܕܐ ܥܬܝܩܐ، ܣܘܪܓܕܐ ܥܬܝܩܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܟܠ ܚܕ ܒܬܪ ܡܨܬܐ ܕܝܗ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܩܘܪܒܢܐ. ܚܕ ܦܪܡ ܗܘܐ ܕܝܟܐ ܘܚܕ ܩܙܐ ܘܚܕ ܓܝܣܩܐ ܘܗܕܟܐ ܘܟܠ ܚܕ ܒܬܪ ܡܨܬܐ ܕܝܗ، ܘܟܠܗ ܟܦܫܝ ܗܘܘ ܒܚܕ ܚܘܒܢܐ، ܒܚܕ ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܡܪܝܙܝ ܗܘܘ ܡܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܓܘ ܡܬܐ، ܓܘ ܪܫܐ ܕܡܬܐ، ܡܚܕܕܐ ܟܠܗ ܘܐܟܠܝ ܗܘܘ ܪܒܐ ܒܚܕ ܚܘܒܐ ܓܘܪܐ، ܒܚܕ ܫܚܝܢܘܬܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܢܬܝܗܝ ܗܡܫܐ. ܘܐܦ ܐܚܢܝ ܗܪ ܩܝܡܚ ܡܢ ܒܬܪ ܡܢܝܗܝ ܗܡܫܐ ܐܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܡܩܝܡܚ، ܝܥܢܝ ܦܠܛܚ ܠܗ ܒܐܘܐ ܝܘܡܐ، ܬܚܪܘܢܐ ܬܐ ܕܐܘܐ ܩܕܝܫܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܪ ܒܬܪ ܕܗܘ ܪܙܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܩܒܠ ܥܕܢܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܘܣܒ̈ܢ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ، بالنسبة ܠܡܬܢ ܐܚܢܝ، ܡܬܢ ܢܦܠ ܪܫ ܚܒܘܪܐ. ܓܘ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ، ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܟܘܫܐ ܕܓܘ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ ܡܫܪܐ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܨܠܝܐ ܣܚܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܡܫܪܐ ܗܘܐ ܐܝ تقليد ܕܨܠܝܐ ܣܚܝܐ. ܣܒܒ ܩܒܠ ܕܝܗ ܡܝ̈ܐ ܩܪܝܪ̈ܐ ܗܘܝ ܗܘܘ. ܓܘ ܕܐܘܐ ܝܘܡܐ، ܫܚܘܢܬܐ ܕܩܛܐ ܘܐܝܐ ܗܐ، ܐܕܝܘܡ ܫܘܪܝܐ ܕܣܚܝܐ ܗܘܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܒܬܪ ܦܪܩܝ ܗܘܘ ܡܢ ܕܘܟܪܢܐ، ܨܠܝ ܗܘܘ ܟܠܗ ܩܙܕܝ ܗܘܘ ܡܪܙܐ ܕܚܒܘܪܐ، ܡܢ ܢܫ̈ܐ ܘܡܢ ܫܒܪ̈ܐ ܘܟܠܗ ܨܠܝ ܗܘܘ ܩܙܕܝ ܗܘܘ ܠܚܒܘܪܐ ܘܕܐܝܐ ܙܐ ܒܬܪ ܦܪܩܐ ܐܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܩܙܕܝ ܠܚܒܘܪܐ ܘܨܠܝ ܬܡܐ ܬܐ ܣܚܝܐ ܘܬܐ ܚܘܡܠܢܐ.